Nteṛḥab zzaywem ɣar ineɣmisen n tilivizyun n tmaziɣt, zzaywem nnaḥ ɣar lɛanawin. Yeffeɣ-d x tmawast n tdusi belli twazemmem 3020 n werqaf d amaynu s lvirus n kuruna di 24 saɛat tineggura. Tenna Spanya ass n lḥedd belli tudef di rḥart n ṭṭawari di qqaɛ timura am n tmun i rmijan n 15 n wussan. Di liqlim n Gelmim tettwagg ijj n twarat n usermed x ucrac anamur d uḍebbar n tsertitin lɛumumiya. Nteṛḥab zzaywem ijj n twarat nniḍen. Iwekked umeqran n usqim n nnuwab alibi Ɛaqila Ṣaliḥ belli amestfaqi x tmegga n yimucan n ssiyada di Libya netta d ijj n usurif s ddur-nnes ɣar zzat ḥuma tessehwen timesrayin i d-igwan. Yeffeɣ-d x tmawast n tdusi belli twazemmem 3020 n werqaf d amaynu s lvirus n kuruna tamaynut, 2823 n yijjen iggenfan, 46 n yijjen yemmuten di 24 saɛat tineggura. Saɛid Lbuɛezzawi. Tɛellem tmawast n ṣṣaḥt mas ittuzemmem wattayn 3020 n lḥalt tujdit ittuqqsen s yiɣencan kuruna kuvid 19. Ayen yessilin tayafut n wi ittuqqsen s yiɣencan-a dayat tmazirt-nneɣ ɣer 197481 lḥalt. Aneɣmis aresmi n tmawast n ṣṣaḥt yiwi-d amas attig n lḥalat ittustebɛden ḍart ma d ffɣent ttḥalil-nsen ẓilent, yiwḍ ar dɣi zeg usibda n yiɣencan-a dayat tmazirt-nneɣ i 2 mars izrin ɣer 3,136,000 n teḥlila. Imcinna tzayd tmawast n ṣṣaḥt mas ittuzayd yir wassennaṭ d wass-ad 46 n umettin ujdid. Ayen yessilin tayafut n wi immuten s yiɣencan-ad ayat tmazirt-nneɣ ɣer 3301 lḥalt. Lweqt ag ittukked ujujji n 2823 lḥalt tujdit. Ayen yessilin tayafut n wi ijjin ayat tmazirt-nneɣ zeg yiɣencan-ad ɣer 163195 n yiwen. Am lɛadat, tmawast n ṣṣaḥt la teqqar i kullu imurann amuren n tmazirt-nneɣ ɣef uḍfar n lqawaɛid n tazdit d sslamt n ṣṣaḥt. Amunaw d nehni yetni lan sen id tzemmar tiga inebḍen n tmazirt-nneɣ i uḥarb n yiɣencan-ad n kuruna kuvid 19. Yeffeɣ-d x lbank n Lmeɣrib belli temman rqimt n dderhem 0.68 di 100 qibac i ddulaṛ umirikan, d tehkkus s nnisbet n 0.32 di 100 qibac i luru. Tenna Spanya ass-a n lḥedd belli tudef di rḥart n ṭṭawari di qqaɛ timura am n tmun i rmijan n 15 n wussan. Tamesract-a yeǧǧan tzemmar ad tsiɣi i 6 n uyuar ar uyuar n may i d-igwan. Umanaya d abeddi i umsaɣ n jjiḥt n kuruna tamaynut yemman inxar Rebbi di wussan-a ineggura. Saɛid Lbuɛezzawi. Tɛellem tmazirt n Spanya ass n lḥedd ɣef lḥalt n ṭṭawari ɣef wacal n tmazirt-nnes 15 n wass yaḍn. Rray-ad dɣi iɣiy ad yamẓ ar 6 n wayyur ar may d-iddan afad ay tesbedd ummutti n yiɣencan kuruna kuvid 19. Rray-ad dɣi qenna ad tebdu lxedmt-is zeg iḍ n lḥedd ḍart n ugraw iyya usqim n imawasen s trayest n Pedro Sánchez. Anebḍ dɣi yiwi-d i uɣejdim d ineɣmasen ḍart n ucemmel n twuri n usqim amas addad icqa cigan a lumen nniyt n tnbaḍt iya-tt ad tesseɣzif waddad n ṭṭawari 6 n wayyur d-iddan. Imcinna izayd unebḍ dɣi amas lli tettr zi terbiɛin n lbarlaman afad ad ucint afus n umɛawan ad d-iffeɣ rray-ad. Lumen tnbaḍt ixeṣṣa taɛawn ɣa t-ikfan zi usqim n nnuwab afad ad tesseɣzif addad n ṭṭawari ad icemmel lweqt n lxedmt-is 15 n wass. Xef leḥsab d-yiwi rray n ṭṭawari amas qenna ad ittusugz umnaɛ n wufuɣ i tassaɛt n 11 n yiḍ ar tassaɛt n 6 n tifawt i tmazirt. Kkes-as tigzirin n Lkanari idrus lvirus, rray-ad dɣi idda-d ḍart n walay n lḥalat ittuqqsen s yiɣencan kuruna kuvid 19. Ayen ay uǧan 11 n temnaḍt zi laṣl n 17 ad trent zi tnbaḍt ad ittuyya waddad n ṭṭawari n ṣṣaḥt a lumen ḍart ma tezri Spanya lɛetbt n melyun n lḥalt ittuqqsen s yiɣencan kuruna kuvid 19, ayen t-yuǧan ad tig tamezyarut i lqarra n Urubba. Iṭalya teg tizemmar ceddent kuntra i kuruna, mani ṛṛayes n imawasen Giuseppe Conte yessufeɣ-d ijen n lmersum d amaynu, i di d-yusa timegga n tzemmar ceddent d abeddi i wudem n umsaɣ yetmanin n lvirus n kuruna tamaynut, mani ɣa yiri wuɣun n rristu d reqhawi d imucan sin i d umesgun zi tsaɛet n 6 n uɛecci, umanaya zi beddu n tiwecca ar wass n 24 n Nuwanbir i d-igwan. Di Bizakaren di liqlim n Gelmim, tettwagg ijj n twarat n usermed x ucrac anamur d uḍebbar n tsertit lɛumumiya n temnaḍt. Ɛebdellah Uɛic, Jawad Reḍwani, Zakariya Lacṭar. Tadrit tanamurt d addad n tsertit ɣ ammas n tisnuntin afella wala ɣ ammas n lmuqarrad n usselmed, lliɣ d win imseggaren gis imun tannayt n sensla wedda ukmas ddustur is dus mnnaw tɣawsiwin. D manik a tga tasertit taɛumit lliɣ tella kuruna ǧuḥur tatelli. Manik a s yemken ad nzzugz lmaḍamin lli llan ammas n ddustur lli zdin d licrak lmuwaṭinin, awwalan ɣ liɛdad n ssiyasat lɛumumiya, tatabbuɛ-nsent, ttaqyim-nsent, ɣwad igan lmuqarr n ɣass-ad lli igan amezwaru lli rad yilin, lla gis ljanib n lyawm ddirasi, lla gis dawrat takwiniya. Imedran ɣ ammas n lmuqarrad merran sawln f mad bahra igguren ɣ ammas n tisudntin d twuri n tmesmunin, sawl ddukm s ɣiz mazhad di tawmlad tawuri yad ɣ ammas n tkagat asays. Ddawla kullu ar tskar مجهودات باش الدولة، باش الشباب ad kcmn في إطار صلب السياسة التنموية. إذن المداخلة أساسا ar tsawal f manik s نقدر نحفز الشباب، يعني ay inxerṭ انخراط أساسي باش يبنوا المشاركة المواطنة. زي جائحة كورونا، لأن عدد المتغيرات، عدد التحولات الاجتماعية، تبرز ثقافة التضامن، تبرز ثقافة الرقابة الشعبية على الفعل العمومي. Ɣass-ad nḥla lmuqarr bahra itwahhem rrisala في نص نفر. Lli skrn uẓeṭṭa amaziɣ i tmurt d الوزارة المكلفة بحقوق الإنسان. Medden ad rad sul munn azekka lli iga ass n ugran ɣer ad sawln f ttawṣiyat n lkasatin ttamidn ɣ ammas ssiyasat tiɛumumiyin dunya kaml ɣer tmeggan n tmeggunin tanbaḍt asmaɣ talfayt i tmaziɣt. Yeffeɣ-d x tmawast tanamurt n usermed n lexdayem n tɣri uɛnan n tarzzut lɛilmiya, tiɣri d tunnunt tanamurt belli ad yettwasbedd usɛdu n ddurus yettwaswan yettwaggen i qqaɛ lmustawayat n tɣri zi beddu n wass n 26 uktuber, ilin d ass lmunasabet n lɛuṭla lbayniya tamezwarut, wa ad tsiɣi i usɛdu-nsen ar wass n 2 nuwanbir i d-igwan. Yemmut ass n lḥedd di temdint n Ḍḍar Lbiḍa nnaqabi lqiyadi n ukabar n listiqlal Ɛebderreẓaq Afilal, x ɛmar n 92 n isegʷusa, awarni umar t-imɣar x rehrac. U Ɛebderreẓaq Afilal, tuɣa-t zi cexsiyat tinamurin i yeǧǧan bṣemt x umezruy n nnaqabat d tsertit n Lmeɣrib di lqrun n lkifaḥ kuntra n umḥewwas d lweqt n rebni n Lmeɣrib n yiman. Amcim immut di Ḍḍar Lbiḍa unaẓur amaziɣ Saɛid Isufa x ɛmar n 34 n isegʷusa, awarni umar t-imɣar x rehrac, netta yuren di Ḍḍar Lbiḍa i rwacun n tẓuri, u tuɣa-t di sratar imɣar s timen n tẓenẓart, waxa anaẓur-a tuɣa iherc igga x rebbi n sahrat n tẓuri daxel Lmeɣrib d barra-ns. Wa d ummi tuzart n ineɣmisen idum, ma mi tgibna mi di tuzart, d anegmel n umessin, azul.